Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Эрнҗән Светлана. Москван ВДНХ-д эн намрар «Әрәсә» нерәдлтә нарт-делкән һәәхүл-форумд Хальмг Таңһч белдврән эклҗәнә. Хальмгин Толһач мана һәәхүлин концептла Әрәсән Президентин администрацин һардачин дарук Сергей Кириенког таньлдулв. Мана стенд хәләҗ, Хальмгин тууҗин болн сойлын олн зүсн бәәдл, таңһчин арһ болн иргч медҗ болхмн. Һол күслнь мана таңһчиг цуг орн-нутгт медүллһн. «Әрәсә» нерәдлтә һәәхүл-форум тууҗд орхд иткҗәнәв. Мана таңһч орн-нутгин нег әңгнь болҗанавидн. Бидн зуг хамдан диилхвидн, — гиҗ Бату Хасиков темдглв. «Эрдм-сурһуль» келн-улсин төсв Хальмгт күцц кевәр давулгдҗана. Орс келн-улсин гимназьд кеҗәх немр тосхлтын бәәрн 75 процентд белн. Дотр көдлмш дуусч йовна гиҗ келҗ болҗана. Хотл балһсна администрацин толһачин негдгч дарук Виктор Джанжиевин келсәр, һаха сарин 1 шин күртл негдгч класст ирх 100 һар сурһульчнриг тосх немр бәәрн белн болхмн. Балһсна өмн үзгин района сурһульчнр нурһлҗ РНГ-д сурна. Давсн җил эн школд 1000 һар көвүд-күүкд сурһуль сурсмн. Школ болхла 704 сурһульчнр багтана. Удл уга давх Хальмгин Олна Хуралын суңһвр олнд итклтә болх зөвтә гиҗ Хальмгин Олна палатын гешүд тоолҗана. Олна үүлдәчнрин һардач Батр Мучаевин зәңглсәр, һаха сарла болх суңһврт долан парть орлцхмн. Эврә таласн Олна палат хәләһәчнриг белдҗәнә. Зәрмнь Ростов-на-Дону балһснд сурһуль сурсмн. Удл уга эдн сурһульд авсн медрлән таңһчин райодар көдлх хәләһәчнрлә хувалцхмн. Дәкәд болхла экспертнрин көдлмшин баг тогтагдв. Эдн суңһврин йовуд бүрткхмн. Экспертнр кандидатнр шүүҗ авх девсңд орлцсмн. Хальмг ик сурһулин заллтын болн зөвин факультетин декан Виктория Ромадикован келсәр, эндр өдр суңһвриг белдҗ давулҗах көдлмшт буру уга болҗана. Һарсн цааранднь давулҗанавидн. Онц статус, социальн льгот, федеральн болн региона мөңг эврә дурар болн цергин дуудврар шишлң цергә операцд йовх иргнмүд авч чадҗана гиҗ өрәл җил хооран шишлң цергә операц болҗах һазрт одҗ иргнә даалһвр күцәҗ йовх Ик Буурла поселкин бәәрн күн Пётр Кичиков келҗ өгв. Одахн эн залу күн хойр долан хонгар ачта амрлһнд ирв. Гертнь байр күләҗәсмн. Хойрдгч күүкн дипломан авв. Бәәрн ик сурһуль шаңһа орм шишлң цергә операцин орлцачнрин үрдүдт илдҗәхд байрта бәәнә. Дәкәд болхла региона һардвр онц кергҗәх туслта дөңгиг салу темдглв. Нарт-делкән шар шаҗна сүзгч ончта гисн байрин Бурхн Багшин күрдн ном эргүлсн өдр темдглҗәнә. Тогтсн авъясар эн өдр цуг хурлмудар мөргүл давна. Байрин керг-үүлдврин эклцин өмн Мәәдрин гегән шүтә болн номин дегтрмүд сүзгч өргҗ хурл эргнә. Эн өдр ямаран чигн күн Бурхнд, номд шүтҗ буйн хурах арһ авна. Дәкәд болхла сүзгч күн эврә уха-седклән цевр чик бәрх зөвтә. Хойр долан хонг гишң чиләд региона опорн ик сурһульд сурх баһчудас ЕГЭ шүүврин ашар очн янзар сурһульд орх документ авдг көдлмш төгсхмн. Сүл өдртнь така сарин 25, марһана ашин то-диг така сарин 27-ла барлгдхмн. Ямр кевәр документ орулҗ авлһна көдлмш давсн тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Энгель Мучеряева школд оньдин сурһулян сәәнәр сурч йовсмн. Тиигәд школан алтн медаляр чиләсмн. Ода күүкн Хальмг ик сурһульд орҗ сурһуль сурх саната. Өдгә цагт оютнр ик сурһулин өгчәх цуг эв-арһс олзлдгиг үзҗ болхмн. Номин төсвс күцәх грантс авна, немр болн нерәдсн стипендь авцхана. Хойр мергҗлд дасч, хойр дипломс авна. Ик сурһульд талдан һазрин кел дасч болна. Эн җил Хальмг ик сурһульд цуг сурһулин янзар болн девсңгәр 1239 шаңһа ормд 4708 эрлһс орулҗ авгдв. Юриспруденц мергҗлд нег ормд 16 дундур сурһуль сурх баһчуд эрлһс орулв. Государственн болн муниципальн заллт нег ормд 12 күн эрлһс орулсмн. Мана ик сурһульд сурһуль сурхар Әрәсән 41 регионмудын болн 10 өөрхн болн хол һазадын ордудын әмтн эврә документсән ик сурһулин комисст орулҗ өгв. Эн җил, эн җил ода ут тоодан болхла 1200 шаху орм бәәнә. Энд ода шаңһа мөңгәр гихд, шаңһа мөңгәр орлцхар гиһәд, тиим басл ода учрта йовдл бәәнә. Зуг ут тоодан болхла 4700 цаасн орулгдсн бәәнә. Тегәд эн цаг ирвәс ода эн цаасн 25, эн июль сарин 25-ла сүл өдр болҗана. Тегәд долан өдр үлдв, долан хонг гихд үлдв. Тегәд мана ухан-тоолврар болхла көвүд-күүкдт үрвр кеҗәнәвидн, эк-эцкнрт үрвр кеҗәнәвидн. Мана ик сурһульд ирцхәтн, мана сурһульд орцхатн, мадн хамдан таднла, мана көвүд-күүкдт альдкниг түлг болад, альдкниг түшг болад, альдкниг һарин һанзд күргәд, көлинь дөрәд күргәд, тедниг ода сурһулинь өгәд, медрлинь өгәд төгсәх санатавидн. Тегәд хәәртә һазрас ончта йовдл уга болҗана. Тиигхлә хәәртә һазрт Хальмг ик университет көвүд-күүкдтән, эврәннь зеенр-ачнрт тадна кевтәтн медрл, тоомср өгәд чигн, эднә алтн хаалһднь, ода алтн җолаһинь эргүләд, орулхин төләд кемг керг-үүлдврән мадн күцәхәр седҗәнәвидн. Тадн болхла мана университетд ирәд, көвүд-күүкдән ода сурһулинь гүүдлүләд, сурһуль авхин төләд цаасан орултн гиҗ тиим үрвр кеҗәнәв. Ик сурһулин ректор Бадма Салаевин темдглсәр, ик сурһулин һол күцлнь оютнрин төлә сән таал тогталһн болҗана. Тиигәд таңһчин ик сурһуль җил ирвәс делгрҗ йовна. Аҗин Светлана, Конан Алтана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.